Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Hina dalam Jejak Anugerah, berdasarkan Matius pasal 1 ayat 1 sampai ayat 17. Ayat renungan ada di ayat 3, 5, dan 6. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, dengan kepala tertunduk, kotong datang memohon agar Tuhan tolong kotong dengan firman-Mu yang kudus. Mari Tuhan berfirman untuk kotong semua. Amin. Matius pasal 1 ayat 3, ayat 5, dan ayat 6. Yehuda memperanakkan Peres dan Zerah dari Tamar. Salmon memperanakkan Boas dari Rahel. Boas memperanakkan Obed dari Rut. Daud memperanakkan Salomo dari istri Uria. Sodara-sodara, dalam Injil Matius yang kotong baca ni tertulis tentang garis keturunan dari Tuhan Yesus. Dan kalo kotong lia bae-bae isi dari bacaan ni, ternyata ada empat kali nama pasangan laki bini yang disebut. Dan dong tu pung bini adalah perempuan-perempuan yang oleh orang Yahudi dianggap hina, dianggap perempuan yang son bae. Dong tu Tamar, Rahab, Rut, dan Betseba, istri Uria. Kotong inga, Betseba tu istri dari Uria, tapi Daud pi rampas bikin jadi dia pung bini. Dan Betseba ni melahirkan Salomo, raja Israel. Nah, sodara-sodara, parampuan-parampuan yang bagitu tu orang Yahudi dong son anggap. Dong lia deng mata sablah sa. Dong anggap hina dan parampuan son bae. Tapi sodara-sodara, dalam bacaan hari ini, ternyata Tuhan tu bikin beda. Tuhan tu angkat sang dong, angkat dong pung martabat, bahkan pake sang dong sebagai orang-orang yang masuk dalam garis keturunan dari Tuhan Yesus. Luar biasa, wang. Nah, sodara-sodara, ini beda deng kotong. Biar kotong orang gareja ju, biar kotong bilang kotong ni orang beriman, tapi sering kotong son adil. Kotong tu kadang-kadang menile orang lain pake kotong pung kacamata sa. Kotong lia deng mata sablah. Kotong anggap hina. Kalo berhadapan dengan orang-orang seperti itu, kotong ni kadang-kadang omong-omong dong pung nama, hakimi sang dong. Bukannya kotong pi tolong, berikan sentuhan kasih, kas kuat sang dong, malah kotong ni anggap dong tu son bae. Nah, sodara-sodara, kotong bersyukur karna pada saat ini, ketika kotong siap-siap untuk merayakan Natal, Tuhan kas ingat kotong dengan firman-Nya yang sangat luar biasa, bahwa Tuhan Maha Kasih, Tuhan berkenan mengangkat orang-orang yang kotong anggap hina untuk memperbaharui kehidupan umat manusia. Jadi kotong patut bersyukur, bersyukur untuk bisa saling melayani, bersyukur untuk bisa memperbaharui kotong pung hidup dalam menopang orang lain, dalam menolong orang lain, dan tidak menganggap diri lebih barisi dari yang lain. Sebab kotong semua ni juga punya keterbatasan, juga punya dosa. Tapi Tuhan Maha Kasih, Tuhan Maha Penyayang, Dia siap menolong kotong semua, datang rela menjadi manusia untuk kasih selamat sang kotong. Demikian firman Tuhan, mari kotong berdoa. Terima kasih atas kasih setia Tuhan untuk kotong manusia yang terhina, tapi Tuhan mengampuni dan memperbaharui kotong pung hidup. Amin. Demikian firman Tuhan saat ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.